Pu küpre kümüzho Nedulhü Vasa, pu küpre kümüzho süka. First round na hihi katü vale. Katü küralü küpre kümüzho küsü Nedulhü Vasa dömale. Ugo tsüi, first round künü ta, katü ni valayo de, second round künü tsü küto, ugo main round künü küto, Mister tsüjilo tümai küpo, tükü tüpe, Mister Dada. Sijisü, second round lü kümüsü kübani, küküzho neka. Referee judge zasi ngokü, katü künalü, küpre kümüre küsü Nuto Tetseo pelade. Katü siyolü küpre kümüzho küsü Nedulhü Vasa küde.